Y-Luk kdrêč 21, êlan 7 truh kơ 19. Akŏ, klei knap mñai leh anăn klei arăng ngă jhat. Leh anăn diñu êmuh kơ Yêsu: Ơ Khua Pô Mtô, hbĭl klei anăn srăng truh, leh anăn ya klei bi knăl bi êdah klei anăn giăm truh? Yêsu lač: Răng bĕ, đăm brei arăng mplư diih ôh, kyuadah lu mnuih srăng hriê mgưt hŏng anăn kâo, lač: Kâo jing Krist, leh anăn: Hruê anăn giăm truh leh. Đăm tui hlue diñu ôh. Leh anăn tơdah diih hmư̆ arăng yăl dliê kơ klei bi blah leh anăn kơ klei krŭ kdơ̆ng, đăm huĭ ôh, kyuadah klei anăn srăng truh êlâo hĭn, ƀiădah ka truh hruê knhal tuč ôh. Leh anăn ñu lač kơ phung anăn: Sa phung găp djuê mnuih srăng bi kdơ̆ng hŏng sa phung găp djuê mnuih mkăn, leh anăn sa boh ƀuôn ala mtao srăng bi blah hŏng sa boh ƀuôn ala mtao mkăn. Srăng mâo klei yơ̆ng lăn ala ktang, leh anăn hlăm lu bĭt anôk srăng mâo klei ư̆ êpa leh anăn klei ruă djiê, leh anăn srăng mâo klei bi huĭ snăk, leh anăn klei bi knăl prŏng mơ̆ng adiê. Ƀiădah êlâo kơ jih klei anăn truh, arăng srăng mă diih leh anăn ngă jhat kơ diih, jao diih kơ phung khua sang bi kƀĭn Yuđa, leh anăn krư̆ diih, leh anăn arăng srăng atăt ba diih ti anăp phung mtao leh anăn phung khua kiă kriê čar kyua anăn kâo. Mmông anăn srăng jing mmông kơ diih hưn klei diih đăo. Brei diih čuăn snei, đăm mĭn êlâo ôh si klei diih srăng lŏ wĭt lač. Kyuadah kâo srăng bi êdah kơ diih klei blŭ leh anăn klei thâo mĭn tơl jih jang phung roh diih amâo dưi bi kdơ̆ng amâodah bi mgăl hŏng diih ôh. Wăt amĭ ama, ayŏng adei, phung găp djuê pô, leh anăn phung mah jiăng diih srăng jal jao diih, leh anăn diñu srăng bi mdjiê wăt đa đa diih mơh. Jih jang mnuih srăng bi êmut kơ diih kyua anăn kâo. Ƀiădah amâo mâo sa aruăt ƀŭk ti boh kŏ diih srăng luč ôh. Hŏng klei gĭr diih srăng bi mtlaih mngăt diih. Amen.